Enda meluah kami jahe nage-nage. Ia ulang kan sebutken jahe dengan julu, cuah dengan gugung. Metak matuang kami dah. Upa na mecile enda pas bage mapetak-petak meruang-ruang, lengkah pukul kana lengkah hentak. Uling ni walambang ni bagas rombang sini nuku. Enda meluah kami soh ke kana bamandu, Tuan Mak Sukut. Setiap kita pasti lot rasa cinta. Setiap kita pasti lot rasa suka. Tetapi ulang salah artikan cinta, sehingga hamin mahan kita kecewa. Buai kalak ngatakan cinta na suci, tapi kai kana Kau ku cinta, kau ku sayang, ulang na ateku kita sirang. Bagas keluhku, ku ba bercintamu, di pikiranku ingatan. Ulang kau lelokan cinta rut sayangku, ku mengorban ate rut perasaanku. Kau ku cinta, kau ku sayang, ulang ateku kita sirang. Percaya ku bamu, ulang kau ingkari, jadikan aku cintamu si tuhu. Aku pe bang rela geluh menderita, sangkirana jodoh terbang jumpa. Sebelum dirimu nakiti ateku, malah niatku nakiti atemu. Karena ateku masih sayang bamu, ulang kau merubah kupidoh bamu. Kau ku cinta, kau ku sayang, ulang ateku kita sirang. Percaya ku bamu. Uris ka apa tangan pakai nang baru. Kelar ia payung alas bunga sumbung. Mumu kemberong mentang kosing hijau megara. Ada toh paman nang anta tahu jito kulit. Bahasa Lambang, Kampung Sempalit, Pinang Semeker, Kacu Pesan Meretel, Bako Sekenter, isi sumpit sabu mensilim. Perintahkan belaga bujang merida. Kai nange belagar bujang sepuk kerina ni anda. Jangan kita laus. Pemamanan mekuda. Kai siapkan terus. Salah dia berhukum, kita minta maaf. Salah dia beradat, kita harus sholat. Salah dia bernabi, kita baca selawat. Salah dia bertuhan, kita wajib tobat. Bagi membantu, kan kurang dulu, dia merancak, kan kurang jahit, dagang melipat, sebab mepangka perang ojo mesuku. Semua. Engkau berikan duduan pemamanan, engkau mau satu perang lepuhunan, di petembah hituan syukur perintah induk. Lepas ku kandu hamba teringat ku ulihi, silap ku maafkan dah ku tokan dua jari. Besau malu karena wali kampil penahan, mulia wali karena malu penghapusan. Simpang empat dalam Belawe Sagu, Kutu Baru, Sahenet Kandang Belang, Tenggo sepakat arif aku bekandu, kami perintahkan belaga bujang merida. Lain lagi. Ada lancang di bede de ke syuting ke de. Apa ya, ini ke kita na syuting ke de. Ini kami ke syuting ke. Nanti kayu kau syuting kau. Aku sih dong. Deh, saya ke mau ke Honda. Dah deh kita. Ini mana dia? Ulang kami ke syuting, kami di rumah. Ulang gini. Ini kalau ada tempat. Oh, ulang kau kan dah nonton. Oh, monggo. Kebudayaan adat ala seramina, ko jecut rut belin lot carena. Antara taruh kut naruhkan lain kana, pekawinkan adat lengkap rut hukumna. Cucuk layam seligi bulung niwo, sedang medam anak bibi ulang pingo. Cucuk layam seligi bulung gerigi, sedang medam anak bibi impal pagi. Tapi senda bue kida ketadingan, kebudayaan adat bue Layam seligi bulung gerigi, sedang medam anak bibi impal pagin. Cucuk layam seligi bulung niwo, sedang medam anak bibi ulang pingo. Cucuk layam seligi bulung gerigi, sedang medam anak bibi impal pagin. Cucuk layam seligi bulung niwo, sedang medam anak bibi ulang pingo. Cucuk layam seligi bulung gerigi, sedang medam anak bibi impal pagin. Cucuk layam seligi bulung niwo. Halo, lihat kemari. Oke, lihat kemari. Udah jalan, Pak. Udah jalan, Bu. Jadi, Tuan Pemaman keri-kerina pe. Tuan Pemamanan, sebelum nenga aku mecerok kandu. Toh salah, toh silap aku nahan, toh lupa aku nahan, toh tading aku nahan, tolong kandu katai. Perintah si metua, doa ni indung nipetembahi Tuan Sukut. Sesuai menurut bagah kami bandu telu wari si lewat. Pada sewari nda ma waktu ketikana. Enda pe go ma kandu soh, go batang ruang kami da. Besar ni wali tebeken malu. Besar ni malu tebeken wali. Besar ni wali tebeken malu, go pe kandu arak-arak soh be batang ruang kami. Besar ni malu tebeken kandu wali, enda me sabungan si lima-lima. Jadi, enda pe dak nge cukup bagas edi, lot kana nge tambahna. Lot kana nge penindihna atau pe lapik sabung si lima-lima da. Enda pe, ya, 16, artinya 160 menda kami mereken bandu. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang kuhormati tebe Pengulu Paye Munje dan beserta keperangkat dan imam khatib bilalna, si metua patutna. Yang kumuliakan tebe Pengulu, kaina, Kuta Bantil beserta imam khatib bilal, si metua tokoh adatna yang kuhormati. Sebelum aku mecerok bandu Tuan Sukut, aku ngangkat jari sepuluh, tunduk kepala satu. Nahan kata-kataku pe suku tepatna, petandokku suku rembangna, peselanku pe kurang senonoh na atendu. Lepas ni hamba tadi nulih kandu lupa pe ni kami selalu. Bagas wari-wari enda roh kana anak malu kami, batang ruang kami. Ari mupakat kami, ya, kana lot kempu kami pekawinken. Bagas edi enggo sesuai arina dan sesuai pakat kami uya. Enda pe soh bukuna dan soh matana. Enggo kami langkahken ka nari. Ngelangkahken kiding, ayunken tangan soh be Tuan Sukut da. Ni bagas edi enda pe. Adu ni nung kana perintah ni si metua ni tebe Tuan Sukut. Bagas edi kana lot ni nung dage. Kana lot sabung si lima-lima da. Bagas edi maaf. Oya gedang nu kupendok, oya belin nu kupecut. Sendah sabung si lima da. Ibarat anak-anak kandu idah medalan lima. Lot sebelum nenga anak kandu bahan gelarna. Enda go lot mewujud, enggo mesipat. Kai kin bendana sabung si lima-lima da. Kadang pe isina ikan mas, go cocok kana gulai kesoh sini ningku. Bagas edi, manga cukup nindu. Karena sabung bagas edi nggeluh nikandung adat, mate nikandung hukum nindu. Besar wali kana malu, enggo kandu rupaken, enggo adat 16. Bagas edi kana lot pengulu, imam khatib bilalku nda. Kubantah kana cuak ni dak cocok, kuue kemana kana embak. Sendah enda saudara imam. Sendah adat 16 da, kune bantah kita terima. Alhamdulillah. Ni bagas edi ke enda pe maaf. Oya ku kana urok ku ni cahaya indah. Enda sabung si lima-lima da, cuba we kami tong ke situ. Kasa aku pe cemamah, cuba ba kami bahan kami. Tuan Pemamanan. Seumpama sabung si lima-lima da, belo selambar, kapur sempalit, kacu sentebit, pinang sebekir, bako sencangit. Jadi ma menurut aku Tuan Pemaman, enggo pas coa dua penggo terima. Sendah enda pe kandu idah kana kami nepe ya. Jahe kena nari. Ulang kandu idah pandang. Ya bue na motor enda, bue na Honda nda, enda pe mepaham kin kandu. O, iye ki tempo. Sendah sebenarna enda pe lot kana luah kami nda. Kata kalak kin pe kandu idah. Enda pe, iye sa ame-ame tuanen. Dan jahen dengan julu, cuah dengan gugung. Enda pe kandu idah kata kalak. Ya bue na kandu idah ibaratna. Nipis luah kami nda. Ulang sebab pendek kandu idah nahan ubah ku perengkah. Melu ki tilah kalak sebelum aku ue kana. Enda pe ya, aku pe nda kana kupegedang kandu idah. Enda me luah kami jahe nari. Ya ulang kami sebutken jahen dengan julu, cuah dengan gugung. Minta matuangi kami dah. Rupa enda mejile, enda pas sebage mepetak-petak meruang-ruang, lengkah pukul kana lengkah hentak. Uling ni lambang ni bagas lambang sini ningku. Enda me luah kami sohken kana bamandu, Tuan Sukut. Ni bagas edi apin ane ku gedang enda. Gedang pe nali dua kana puncana. Dan dalan atu ke tangga sudahna. Ni bagas edi enggo pekan enda. Kuta kepe enda kandu idah Kuta Lingga. Alik bang cuah ke pena ke nembelang. De enggo sepakat aku kandu perintah kandu belagar bujang mehidang. Tuan Pemamanan. Mada kukataken tebeken mata wari metak. Dan mada kana kusebut tebe mata wari solam. Melandu, Tuan Pemamanen, melaku. Pagi si kedah, pagi serambe. Begenda kepe kandu masih nama beberai. De lot umur panjang, de mejile kana pagi-pagi buah padang, tule kandu kami undang. Gugungen Simpang Pat si Kuta Baru, ngeluk golu be Kandang Belang. Sapa be kandu Tuan Pemaman, kuperintahken de belagar mehidang. Belaga mehidang kami situ dah. Sayo bakut ku pena acam na maman, lau standar kita bala soke. Aku Pemaman kandu sukut ate ku ndak pejawe ku kandu. Ni bagas edi kandu mengelu-ngelu ke pe na dalam begayo nangkeh menturun dalam gua. Enggo umpuk aku kandu sinempah ke kayu sedang membuah. Maaf cuah sini nuku. Ada kecuah ke pe na ada sini ada ke ketekala. Ya betah cinta umpuk. Bogoh kandu bagas sensudu. Enggo dekah kin aku ndak jumpa, tedoh ku pe ndak tutuhu kandu. Bawa ke ni kandu dah. Bagas sini jauh ke cincau sini dah. Sini nak kali wang sepah ke leso sini dah. Tuan Pemaman de badan pe macam ndak salah untuk demi anak malu, ndak salah juga. Tuan Pemaman. Main terus, main terus. Gedang pe nali dua nge puncuna. Dauh pe dalan natuh kentang sudahna. Aku menserok bukan terus, kami kalah menang. Tuan Sukut senang. Terus dia bagi aku sampai habis sidang non. Timbang ni wari tu. Main cepat turun bagi aku dah leda. Sendah kami dah. Jadi tidak aku dalan terus. Alang kada na. Paha no be paha. Buah ada dua. Rompil paha no sukun. Ya, sebut cahaya soh ke kena bebantu. Tuan Sukut, akan saya ni lakan tutup akan dah sebuah pas dah. Jawab ku sebuah umbang dah. Kupido maaf bantu, beribu kali maaf soh kena bantu. Terus, paha ni terus. Untuk pengambil pun ke nak syukur nak beruni. Main ke di pe terus paha ke lebih. Karena sebentar ya. Hidang ngecut, cut, piring cut. Piring cut, boy, piring cut. Enggo cukup paha, hidang ngecut terus luar ke gak? Hidang. Hidang ngecut, hidang ngecut, hidang ngecut. Hidang ngecut terus, hidang ngecut, hidang ngecut. Saya situ tu ada jalan Ratu bahan, ratu. Ratu bahan, hidang ngecut apa? Paha no luar ke buah. Pas dia buah dah. Maksudnya apa-apa. Maga langsung. Maksudnya apa-apa, paha, tak cuak ni, tak cuak. Bayar, bayar. Apa? Ratu lah. Anak no, betul. Buat jalan cakan sian ku ngedi. Kandu kami rambung tukung tu jadi rampak asari bulan. Kami ni kayu dan duko langit pagi bumi batu hitam ni. Sebenarnya kata kalak kepe ngeluh ni kan adat, mate ni kan. Ni bagas edi kau nak lokong kau undang kami. Enggo kau nak kawin ya buku. Bagas edi enda kata kalak kepe masuk dalam cokan. Enda ada 16. Bagas ada 16 nak kena ya setengah abang. Karena bagas enda pe ulang kau pandang kena suno beli tu. Enggo pagi kau mak cok kau enda pagi kau kita malu tu. Kadang lo pagi apa kau kena ya kau undang kami. Ende kena ada 16 sok kau kena. Kiri pun kiri. Oke, ini mah aku. Kiri lagi kema. Ah, HP ge cuma makan dua wek ke baba jalan dah. Ndak kiri pun lagi kema. Depan ini pun. Ah, sok ke ada. Enggo bang, kandu salamken ke ine mame orang. Kandu salamken. Dua nawo aku ape salamken. Go, aman je ke bagas. Tadi dah bagi HP lagi ni. Tadi ngadi, tadi ngadi. Aku salamken tu, ini ke. Salamken tu. Ende ni ku lagi Honda apa kan tadi kena mantap ada, engkau tadi. Bang tengah. Oh, Honda aja. Oke, oke. Oke, silang benda cerita, Pak. Satu, dua, tiga. Oke. Go. Sekali nari, Bes, sekali nari. Sekali nari. Pindah posisi, Kak Ekin. Oke lah, Bes. Satu, dua, tiga. Boleh, habis ya. Dah, lain-lain kan dia posisinya. Lain kan, dah, gini tangan, Bes. Jempol, sekali. Bagi dua people gagal. Gagal, gagal, gagal. Oke. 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 Ya, syuting lah, Bes, tule. Syuting. Oke, sekali lagi maksudnya untuk sebagai terakhir ni lah. Lambat dah. Oke, satu, dua, tiga. Oke, tahan, tahan. Mahan gaye bebas. Oke, satu, dua, mahan gaye masing-masing. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Jile-jile rupemu ai mada wewayang, ndak bosan-bosan mata memandang. Bibemu megaru kurung pembulan, cebelok-cebelok matiku sayang. Ciremu penggi tetuhu manis, sehingga mada ni urungi pokis. Pumu kau pirang, kau rebonding sayang. Sangat ku, sangat ku bamu mada terhalang. Senang ate, sangkir kau jadi ramaku, pasti ku setia gompa he dirimu, tetap aku puji. Jile-jile rupamu, ai mada wayang, ndak bosan